हाँ बाबू। कहाँ पे हो? अरे मैं यहाँ इंदौर में हूँ अभी, हवाई अड्डे पर, इंदौर हवाई अड्डे पर। क्या करूँ मैं, मर जाऊँ? वहाँ क्यों गए? अरे बस नहीं, कुछ नहीं, घूमने के लिए आया था मैं। क्या इंदौर? हाँ, अभी हवाई अड्डा देखा मैंने, वो जस्ट बाहर आया हूँ अब। हवाई अड्डा देख के बाहर भी आ गए, वाह यार। सब्जी, भिंडी, तरोया, गलकिया, टमाटर। बात है जी, एक्टिंग की बादशाह हो कसम से, बहुत अच्छी वीडियो बनाई है। सही। ये तुम्हारे पास में कौन बोल रहा है? अरे वो, अरे सब्जी वाला है वो तो, सब्जी वाला है। अरे कुछ नहीं, वो तो सब्जी वाला है, सब्जी वाला, सब्जी वाला बोल रहा है। तो तुम क्या सब्जी वाले के पास खड़े हो क्या? अरे भाई, सब्जी वाले के पास होके निकला नहीं, वो ही बोल रहा था। चल झूठा। अरे तुम्हारी कसम, मैं, वीडियो कॉलिंग लगा लो यार। हैं? ओ कुल्फी, कुल्फी, मटका कुल्फी, मटका कुल्फी, 5 रुपए में, 5 रुपए में। तुम इंदौर में हो क्या घर पे हो? अरे यार। ओ कुल्फी, कुल्फी, सुनी आवाज कुल्फी वाले की? कुल्फी, कुल्फी, कुल्फी। हाँ, सुन ली, कुल्फी वाले की आवाज सुन ली। ओ, मैंने सुन ली। अरे यार, तुम्हें यकीन नहीं हो रहा यार। ये बढ़िया था गुरु। मेरे बेखौफ आशिक मजनू, झूठे। ओ लाइलून का फटा पुराना चप्पल बूट हो तो देखा लाइलून वाला? अब तो तुम भी हो जाओ लाइलून वाला के साथ में। ओ इंदौर, इंदौर, देपालपुर, लेबर चौकी, लेबर चौकी, इंदौर। अब, अब आया यकीन, इंदौर, इंदौर वाली बस मिल गई। हाँ, दिख रहा है, इंदौर वाली बस है, बिल्कुल अब दिख तो रहा है। यकीन आया, इंदौर बस स्टैंड पे आ गया हूँ मैं। हाँ। क्या करूँ मैं, मर जाऊँ? पानी पी। मेरी कोई फीलिंग नहीं है। हाँ, ठीक है, पानी पी। तुम्हारी फीलिंग तुम्हारी, ਤੁਹਾਡਾ ਕੁੱਤਾ ਟੌਮੀ, ਸਾਡਾ